Ассаламу Ӏалайкум. Тахан вай хьадергда упражнение 156. ГӀалгӀай мотт, четвёртый класс. Тетрадь тӀа хьаязде дешаш укх аргӀагӀа. ЦӀердешаш, белгалдешаш, хандешаш. ЦӀердешаш хаттараш да: мала, фу. Белгалдешаш хаттараш да: мишта, хьан, сен. Хандешаш хаттараш да: фу ду, фу хул. Ераш вай дешаш да. По порядку расставить деза вай. Мичахьа цӀердешаш, мичахьа белгалдешаш, мичахьа хандешаш. Дешархо, мала дешархо, цӀердош яз. Кхайк, фу ду кхайк, хандош яз. Таьдай, мишта, таьдай, белгалдош яз. Лакха, мишта, лакха. Каца, белгалдош яз. Дезалхо, фу, дезалхо. Мала. Мала дезалхо, дезалхо. ЦӀердош яз. Ловз, фу ду, ловз. Хандош яз. Миста, мишта, миста. Белгалдош яз. ГӀайгӀане, мишта, гӀайгӀане. Белгалдош яз. Мам, а не проще ли просто показать готовую работу? До конца давай дойди. Ладно. ДоттагӀа, мала доттагӀа, цӀердош яз. Хьокхалу, фу ду, хьокхалу, хандош яз. Майра, мишта, майра, белгалдош. Йиша, фу, ай, мала йиша, цӀердош яз. Лоалахо, сосед. Лоалахо, мала лоалахо, цӀердош. Керда, мишта, керда, белгалдош. Сийна, мишта, сийна, белгалдош. Тховс, фу ду, тховс. Хандош, велалу, фу ду, велалу. Хандош, хеш, фу ду, хеш, хандош. Давай. Ер да готовая работа, упражнение. На этом всё.